Welcome back to my YouTube channel. This is Lamka Government College. Oh, it's unused na. Zat lou pah lou ai cha mai maw. Pa mai la tel. Government College hi chihte. Hichi hi mai. A semtu chu om thou di ahi lele. Cha zat lou ai cha om in. Hicha mi khenkhat in luah bang om. A building la hoih pipi cha kitung hicha om hi mai in chin. Kuate'n pan la leu hoih dia. Mi private a kai zou lou mi tampi college kai ut tampi tia dia hi phatuam la tel di hia chih khong. I ngaihtuah chiang ahi. Hi college hi puah thak mahmah hi poimoh ahi, chih hi ka muh dan ahi a, Lincoln lam aw kha. A ground sung le lian in chin. Football field bang le om maw, hi le tua chu zun lou a om mas. Auditorium la hoih pipi om, classroom la kiningching hia hoih takin pai thei le chu mi tampi tia dia. Sepna muhna ahihkeileh bangbang hiam, laisimna kong a dia phatuam tampi om dia tua chu, dailing khong pou in chianin paihna mah bang maw, bangbang a hiai le bang dia bawl ua, kithei zou lou. Chi khong hi ta e, Lamka College le, lawmlawm mai. A main, a konglam, hiai hia. Tu le tu in chu, hiai lampang pen ahih leh, galtai chi a, Meitei gal ziak a. Inn mun tante omna dingin a kizang lellel a. Hiai mun khong maw. Tu le tua chu function theilou di mah hi maw. Hi lele, a function theih hun chiangin hi. Hong function mahmah hen la, mi tampi tia dia, government college hoih tak hong hi hen la, sepna muhna ahihkeileh degree muhna in hong pang thei mahmah leh chih hi. Deihhuai mahmah hi. Dena i lak masakna lam hi. Hui a, hui lampang deuh ahi a, a nung lampang deuh maw, auditorium omna lam ahi a. Huai lam a le classroom tampi om. Hiai lam a le classroom tampi om. Hiai lam a hi office khong, principal office khong, staff te office khong, hiai lam a om a. Hiai hi le tu le tu in hi chih mah bangin, gal ziak a, inn mun lou mun tante om lellel uh ahih manin hi, i hong thoveng lam chiangin hi, i chih mah bangin hi government college hoih pi hong hi hen la, kingakna tham maw college hong hi leh chih hi. Ki deih thusam ahi. Hiai college i muh chiangin hi a lunglen huai mahmah mai a. Mi a kai le chu tampi om ahi, i government, Lamka College a maw. Hi le deih bangin hi a function taktak kia class khong hi regular taka la lou hi lele, mi chu a college min a exam, a college min a pass hia le tampi chu om maw. Hi lele class pen hi a lak hun om, a lak lou hun om, chih dan deuh khong, a om liam luam in student te hi a kidepend theih dandan a note khong, ahihkeileh thil tuamtuam, amau kikaih khawm in hichia a kisim mai uh le tampi om a, le teacher khenkhat in ahih leh chu tampi om veve thou maw. A gen sia lam hi kei a, hiai sangin a semtu bang kiningching zaw hen la, hi leh i mi sa tia dia le, kingakna tham college hong hi ding ahi, private sese lou a le maw, hong hi thei lou di ahi, chih hi ka muh dan ahih manin hi, awlmoh lua, hiai documentary la hi chia lou, neu chik ka hon lak ahi, a location ahih leh College Road maw. College Road. Hiai tai suak suk leh hi, huai PT Sport Complex lam ahi a. Hiai tai toh, huai, hiai i muh tawpna hi Tedim Road maw. Hiai, gamla lou ahi. Hiai, palm ahihleh. Hiai, pai thei zek leh hi, YPA Hall, New Lamka, Hebron Veng te a maw. Huai hi. Video hiai dan in hun sak nawn ding a. Entute tengteng na vek un om nuam leh mangpha, ahihkeileh zingpha, na etsak zel ziak un kipahthu ka hon gen a. Hon na subscribe sak zel un lan, hon na like sak zel dingin ka hon ngen ahi. Welcome back to my YouTube channel. This is Lamka Government College. Oh, it's unused na. Zat lou pah lou ai cha mai maw. Pa mai la tel. Government College hi chihte. Hichi hi mai. A semtu chu om thou di ahi lele. Cha zat lou ai cha om in. Hicha mi khenkhat in luah bang om. A building la hoih pipi cha kitung hicha om hi mai in chin. Kuate'n pan la leu hoih dia. Mi private a kai zou lou mi tampi, college kai ut tampi tia dia hi phatuam la tel di hia chih khong i ngaihtuah chiang ahi. Hi college hi puah thak mahmah hi poimoh ahi chih hi ka muh dan ahi a, Lincoln lam aw kha. A ground sung le lian in chin. Football field bang le om maw, hi le tua chu zun lou a om mas. Auditorium la hoih pipi om, classroom la kiningching hia hoih takin pai thei le chu mi tampi tia dia. Sepna muhna ahihkeileh bangbang hiam, laisimna kong a dia phatuam tampi om dia tua chu, dailing khong pou in chianin paihna mah bang maw, bangbang a hiai le bang dia bawl ua kithei zou lou. Chi khong hi ta e, Lamka College le lawmlawm mai.